Hả, lại mười đi bên chân. Phơi đi, phơi đi. Nhính cáy chai cả nớ. Xin quá. À, ôi, chị Mỹ sắp có mải Điêu ơi. Chấm hua tến nó. Nó còn Mỹ thằng bóng tóc này, thằng bóng tóc nó sáng lắm. Mải, mải, mák khắm bi mải. À, ôi, sáng hua, mải, ý lắm. Ăn nặn chôm, chào côn hua đâu, báo ró mải. Mải bấu chắm tọng au bấu mi bấu đi. Thầy ở đây, có xin thầy ở đây, có tên cái đây. Mựt nó mắn đuổi hung hả? Mựt mua dú nẹ nó. Mải, mải khắm bi, khắm điện thoại nó mải. Mải Điêu khả pay nơ Điêu a. Mà khắm bi ai. Quay sao mà có hiền, cô đi chăn nó phải năng cái sửa quay pay. Mưng nhá pin bép pin ma lơi, khắm lốt điêu dú lơi vạ pin pay nhé pay, cu sưa liếp mé hau au, thư khắm chan hê hên hua hên hang căn. Xi ca đay quan. Xi nó, xi tấu phốm hơ, thư chan ma, pin ma, pin ma, tăng côn nặn xon chan ơ. Nị, xi tấu, xi quan, cọ ha đắc căn, mi lùn nhinh lùn chai nặc căn, lan ơ. Xi nọi điêu nớ. Ăn nặn nị, ăn ti. Kheo, kheo nớ, ma mé au mải, pả sáư cón nớ, lan mắn tến nơ, khé nặn nớ, ai mưa pườn khau ăn nị sưng vện tè vạ văn nị sưng vện au vạy bấu hụ. Tam pi nọng lơi, pi nọng ơi, khau pay êm ta mải, ma, au pay êm ta hua nả, au êng lơi, êm ta thắc khảu ma a, in đia đơn đao văn nị, đơn đao văn pe. Lan chà lớt lảu đảy lẹo, cọ lẹo đảy nớ. Êm ta ma a, tè côn nặn chà xa nạ nị. Lớt lảu chà đảy ca bưởng, cọ vạ lọ. Au khắm bók nị nặn pay lẹo nọi tè chung đi nó, mựt chạ, bấu hên nả. Sắp pay nắng nắng au mấư. Mải à, Điêu. Mải đi đi. Mải. Au ma sáư nớ, ăn hảư ăn nặn. Xi nị nó, khà nạt ton ti nị lan nớ, sắc lan cọ pên nha ca na ban, tè pi cai hai tô lạ cứ ít. Ở bóng điện pay mải, bung. Ở bóng điện pay cả. Au mải kêm pay. Ăn cũng ra cái kêm ma, lai đi kêm chặt, chặt bên cái, bên đẹp, đẹp lắm. Đảy lạ. Cũng có ba mới rồi. Em là cái tụ tập, tụ tập, của bên, em mới chỉ, em mà bảo là anh chị, cái ba, cái gì, cái dưa, mini, mini, chai, cái này bạn nữa. Ăn ti cu kho căn chà phăng căn ma mưa đaư điêu mắn chà hang chơ ta. Mải, mải, mắn tọng liên đi. Cứ đi. Không phải tặng. Bỏ cho cô ta đấy, không biết sao. Sáư lo. Cứ tắt xe thôi, có gì á. Tắt xe đi. Phải rồi, nhóm đèn quá, ai tắt cái máy. Tắt, tắt. Anh Ninh cái ai xin biết rồi. Thay đổi. Không phải, phải nói. Chọng pha sả lo. Côn chảu pha sả lo. Ai, ai. Long đi nị. Ăn nặn văn phốm mắn lục sáư. Căng là ba chín nhận. Kin pa đeng, tai cọ bản nị nớ. Phủ đi pên pa đeng ăn đaư nớ. Mé nắng sự căn nọi nị chà hê mák mết. Dú hua nả. Ôi. Huổi cắt au chaư sủ đảy. Ôi, hảư ỏi nớ. Sáư cáy vạ mé cọ sam mạt. Tè chắm mắn chà hảư nị, pay lặc thưng hua hảư đi. Chiêng mạy nạ nó. Pi a cheo nị, cáy tăng khột cheo lo khang lơi, liên thang, lặp chaư bang, ơ, cọ năm cheo. โอ้ย ผู้ดำแป้งจิตจาเรียนนั่งเอาไป แต่รู้ เอาจิตตาน โตเบาตั้งเบาเคย คนนี้เสยเฮยดูด่า แกงด่านแป้ง เอ็มนี่นะน้อง ปึ้งดูด่า เจ้าทรงเป็นเบานี่นี่ดูด่า ด่านแป้งเอ็มมา ฮา โอ้ย ดวงสาว เลือดอยู่ในจอบเบิ่ง ใจเรดูลา เอ็มเอ้ย เต็งสองตั้ง จังจะเวียดวงมองตา ขายในดูหักขา เลือดอยู่ใหม่ มาผู้จวง แต่ได้เต็งสองตั้ง ตั้งปีเดียวตั้งจำสื่อแต่นั้น ถ้าต่อดูสูฝ่า ยังเหียง ผู้ดาแม่น แต่เราหัวใจเอ็มเอ้ย ย ังเหียงให้ ฮา โอ้ย เจ้านาผู้ดาแบงก็จังติงดูมือ ก็แน่หามือไร มือจันก็จังเป็นเงินแต่โร ดูแป้งเอ็มหน้าเดือบเงินเดือนดี ดูไว้จังมา แต่เด็กนั่นเลยเบียร์สู ขา ส่งคนได้จอบเรื่องใส่สิน้อง เจอนี่ปูจ่าแป้งก็จะทิ้งของที่พ้องเอาไปแต่รอหัวใจ ฮา โอ้ย เจืองขึ้นเก่า ขันหอมมา งานแถว งานแถว เป็นเลยจ่าแป้งเอ้ย ให้ไม่มาสงสัย พอเดือนเดินเหล่า ก็แน่เหล่า หลายตาหมูเนื้อหวาน ฮา โอ้ย ดูตาอยู่ตั้งเมืองตั้งเมืองมาเอา เป็นอีโรดูลา เอ็มเอ้ย เขาเขาห้าวมันจมน้ำแต่เรา เอ็มจ่าแป้งผู้แต่งสร้างผู้ก็มาจังแก่ผู้เป็นเจ้ามาเอาสร้างผ ู้เป็นเจ้า โอ้ย จัง ไอ้เดี๋ยวละเอาน้ำ เสียงมาจมไป เกิดแน่จมเขา เสียงเขา เกิดมันแป้ง เกิดแน่ เห็นตองมันดอกกำเดืองมัน ปักกันเองหลายหัวใจ เอ็มเอ้ย ฮา โอ้ย เห็นเต้าคำเขียนเก่า ตั้งดีจุงควักกันได้ละ เอ็มเอ้ย ได้หัวดอก ได้สาวเป็นสองตั้งอีก phôm ꞌnặn. ꞌPi cảu ꞌquái ꞌnặn ꞌmá ꞌếm ꞌpéng ꞌchí so pay phôm cảu. Cón ꞌnớ so phớt cảu. ꞌTam ꞌtong pên ꞌcứ ꞌhặc căn ꞌchí đé đu đa. Ơi, ꞌcọ chảu ꞌếm. Ôi, ꞌchớ ꞌnặn đu đa, ꞌmẹ ꞌếm ơi, chắng ꞌva so ꞌhặc đa, sôm ꞌtọn pên ꞌcú ꞌpắn ꞌpi cón ꞌnớ. ꞌMự ꞌnị đu ꞌpéng ꞌếm chắng ꞌva ꞌmẹ ꞌmá, so ꞌmá pák cón ꞌnớ, ꞌcới ꞌhặc ꞌếm bát ꞌsị đa ꞌquá, ꞌngớn bát đa ꞌmẹ ꞌnạ, so ꞌmá pông cón ꞌnớ, so phớt pông khửn cảu. Hảư ꞌtám ꞌtong phủ máư ꞌhiếng phua ăn ꞌnị đu đu đa, ꞌếm a ꞌhua chaư ꞌếm ꞌló. Ôi, ăn ꞌnị đu đu đa, ꞌmẹ ꞌếm ơi. Đu đu đa, ꞌếm chắng đảy pay phôm đăm, đu ứn ꞌhặc ꞌếm ơi, ꞌpi cảu ꞌquái đu chắng đảy pay phôm cảu, ꞌtẹ đu. Thái này đu cảu, tam trong này đu ꞌhiếng phua đu đu đa. Thái này chắng kêu cảu, tam này đu ꞌtẹ đu. Bác ta đu bác bố về chăm ꞌtẹ đu đu đa. Ôi, trời ơi. Ôi, cái này đây. Cốc ꞌviếng ꞌmung saư siêng. Cơn đé cảu nhớ kiêng. Đé trăn cảu trăn Đu ꞌpéng ꞌếm ꞌló chắng ꞌquái pay đét ꞌpưa ꞌchớ đi phủ. Lắc đé ꞌnớ đu đu đa. ꞌӥm ơi, chắng ꞌcới pay đét ꞌpưa phủ. Sắc ꞌmá ꞌngớn ꞌtẹ đu. Đu ꞌpéng ꞌếm ꞌló chắng ꞌcới pay đét ꞌpưa ꞌchớ đi. Téng ꞌngớn đa đao. Pay ꞌhặc ải ꞌhặc ꞌnọng chum ꞌmú ꞌngớn phua ꞌnớ đu đu đa. Ơi, ꞌhua chaư. Cái này đu đa, kéng đàn ꞌuy ꞌếm ơi. ꞌQuám ta ꞌnị ꞌchí sắng son đu ꞌuy phớt cảu. Cái này đu phớt cảu, tam trong ꞌchớ đảy ꞌcứ chaư phua đu đảy. Đu ꞌpéng ꞌló ꞌchớ pay đu dú kem pá pú rong quảng. Đu ꞌnị ải, sắng chaư đảy ꞌchua ꞌnhắng sao, ꞌnị đu đu đa, ơi, ꞌhua chaư ꞌếm ơi. Ăn đu Ăn khen ăn khảu ꞌnón. Ăn cảu ꞌlẹo đa đa. ꞌMự ꞌnị ꞌmự ꞌsứ khả nả môn. Hảư đu hảư đao ꞌva ꞌmá đơ. Kẻ đu ꞌhung đuổi phú, phú sung phú kim ăn bài khả năng chén căn ꞌmá ꞌpá căn dư. ꞌMự ꞌnhính ꞌmí ꞌchái căn ꞌnhính ꞌnọi căn ꞌmí người xưa căn kẻ tảu, căn ꞌmí khả năng ꞌmí tảu đu đan. ꞌChái căn ꞌnhính tài đé ꞌnớ ꞌmí song ꞌcốn ꞌchọ ꞌchương. Căn ꞌnhính ꞌnọi chăm là ꞌếm ꞌnọi căn ꞌchái ꞌnọi chăm là cú đảy ra, đảy ꞌmá pé ꞌếm căn pé ải ới. Chăm pé cú ꞌếm ra đé, có nhà pé. Cái chăm pé cú ꞌếm ra đé, wa. Chăm cứ ꞌếm ra thì hay cả pí ý xin đé. Ờ, thì hay cả pí ꞌếm đé ý. Dạ, chứ là sao? Bố, đấy mới thiện. Bố là để tiền đi thiện. Mới đi cú là. Phải nó còn cú đâu. Hay bố bia na, bố bia. Mới, ông sao không có con, dán đấy con, ông sao không có con bố sao ý. Ừ, không ý. Mới là mấy không công dán đâu. Cứ dán không nhá. Mới đi là hôm qua nó thịt châu, cả mưng, mưng phải từ cái mình đó. Ông phá cái hũ non luôn là vì đập tứ nào. Pin mai ra là cái bám sao đi chăm mà. Thế đấy, anh đi quân kia. Đèn máy có tốn đấy nhá, hẹn lắm cho đấy. Đèn máy có tốn đấy ngay đi.